Giocano, giocano. Giuro. Eh? Sì. Vai dritto. Ah, ho capito, ho detto. Apritene un po', va. Guarda che ne sta lì, quello! Tanti zampelli. Sì, perché poi sia di là che di qua è dritta, perché poi qui provano. Sì. Provano in gruppo per vedere com'è. Perché hanno visto che allora lo riprovano. Ciao ebrei. Ciao, Enrico.